کشمیٖرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیٖرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ کشمیٖرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیٖرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثرن از کشمیٖرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیٖرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثرن از کشمیٖرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ، تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیت پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صورتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ۔ اتھ صورتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثرن از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ، تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنۍ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صورتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ۔ اتھ صورتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثرن از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ، تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صورتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ۔ اتھ صورتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثرن از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ، تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھُ۔ مثال کے طور پر اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثراً از کشمیٖرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثراً چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثراً یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیٖرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ، تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھُ۔ مثال کے طور پر اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثراً از کشمیٖرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثراً چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثراً یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیٖرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ، تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھُ۔ مثال کے طور پر اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادم زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثراً از کشمیٖرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثراً چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثراً یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیٖرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ، تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادمِ زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھُ اکثرن از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادمِ زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھُ اکثرن از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادمِ زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھُ اکثرن از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران، تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثرن چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثرن یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق؟ یتھ مُتعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈِپینڈ نیتہِ پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ۔ اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادمِ زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثراً از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان، کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران۔ تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثراً چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثراً یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ متعلق؟ یتھ متعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈپینڈ نیت پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ۔ اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادمِ زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثراً از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان، کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران۔ تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثراً چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ فارم کہِ ذٔریعہٕ یا ڈائریکٹ میسیجن منٛز، چھِ اکثراً یہِ کتھ یِوان کہِ یہِ حض چھُ وٕنکٮ۪ن چلان کشمیرس منٛز، آیا یہِ چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ اتھ متعلق؟ یتھ متعلق دفتر رہبری پٮ۪ٹھ جواب یِتھ کٔنٮ۪تھ آو کہِ یہِ چھُ سورُے ڈپینڈ نیت پٮ۪ٹھ آسان۔ یعنی اکھ انسان کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ پنٕنۍ نیت کران، ییٚمہِ ساتہٕ یِم پنٕنۍ 300 یا 350 رۄپیہِ دِوان چھِ۔ مثال کے طور پر، اگر کانٛہہ شخص پنٕنۍ 350، 370 رۄپیہِ دِوان چھُ، یہِ چھُ اتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِوان کہِ اتہِ گژھِ صرف تہٕ صرف میون ناو یُن، یا اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ تہِ نہٕ، اتھ چھُنہٕ تیٚلہِ فٲیدٕ کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ صوٗرتس منٛز اگر یہِ گژھِ، یہِ چھُنہٕ جٲیز، کیازِ یہِ چھُ سُے شرط بندی گژھان کہِ بہٕ چھُس یوٗتاہ دِوان، اتھ گژھِ مےٚ اورٕ یوٗتاہ میلُن۔ ولی اگر یہِ شخص یُس یہِ پونٛسہٕ دِوان چھُ، یہِ یتھ نیتس پٮ۪ٹھ دِیہِ، بہٕ ہسا چھُس یِم پونٛسہٕ دِوان، اگر میون ناو آو نورٌ علیٰ نور، اگر نہٕ میون ناو آو کِہینۍ، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ، بہٕ چھُس یِم پونٛسہٕ تٔمِس شخصس بخشان، ییٚمۍ سُنٛد ناو یِیہِ۔ اتھ صوٗرتس منٛز چھُ یہِ صحیح گژھان۔ تہٕ جان تہٕ بہتر ٲس یتنس یہِ کٲم تِمن خادمِ زائرن ہٕنٛز، یہِ فردس فردس اوس تِمن ونُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم پونٛسہٕ دِوان چھُو، یہِ ٲسۍزیو تُہۍ پنٕنۍ نیت تھاوان۔ زیارتس نِنہٕ خٲطرٕ چھِ اکثراً از کشمیرس منٛز قرعہ اندٲزی گژھان، کہِ کینٛہہ نفر چھِ پونٛسہٕ دِوان، تمہِ پتہٕ چھِ یِمن قرعہ اندٲزی کران۔ تمہِ پتہٕ ییٚمِس شخصہٕ سُنٛد ناو یِوان چھُ تہٕ تٔمِس چھِ سوزان أسۍ یِمن پونٛسن پٮ۪ٹھ زیارتس۔ آیا یہِ کٲم چھا صحیح کِنہٕ نہٕ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکثراً چھِ سٲنۍ دوستان، چاہے تِم انسٹاگرام کِنٮ۪تھ یا کُنہِ سوشل میڈیا پلیٹ